और भिखारी भाई? हमार नाम भिखारी नाई, हमार नाम शिकारी है। और बतावा लहसुआ भाई? हमार नाम लहसुआ ना, हसुआ है, ठीक बा? रची इज्जत से नाम ले। वही, कुल छोड़। हाँ। ये ठंडी में पूरी के नेवता पाए कि नाय? नाही यार, मिलत नाही बा। अब मिलबो न करी। आय? 9 महीने बाद मिले। और पेचिस भाई, का हाल चाल है? फिर ऐसा हो बोला, हमारा नाम पेचिस नहीं है। अरे, जाओ नहीं हो। अरे, आओ भाई, क्या वाला गाड़िया है। त पेचिस भाई, का बात है? अरे, भिखारी भैया, देखा तू, ऐसे बोला ना, हमारे जिस नाम है ना, हम ये जाना जावा। ना, ना, ना। अरे यार। कहाँ गया रहा पेचिस भाई, कहाँ गया रहा? ना जानता है? नहीं। अरे भैया, माल पटावन के रहे ना, चकाचक माल बा। हाँ, देखा है? अरे, एकदम चिक्कन माल आई। हाँ। हाँ, एकदम को। हाँ, देखा है। अरे भैया, एकदम आसमान माने, अहा, कहीं बहुत जौना माने। ये पेचिस, एका हम पटियाउब, ठीक बा? ए लहसुआ भाई। हाँ। एका हम पटाई। ए भिखरिया, हम कहा ताई दोनों जने ना जाता फाट या जावा, समझा? माल हम पटाऊ, हम जौन माल हम ही देखे रहे, समझे? एका हम देखे रहे, एका त हमहीं पटाई। ए, कहाँ जात बाटू? का है, तू के हया पूछे वाला? हमार नाम शिकारी, अच्छे अच्छे के शिकार करी थे। अच्छा, तभी बताए होते ना, भीख मांगे वाला है, तो निकाल के दे देते कोई। हम भिखारी ना हई, हाँ। हमार नाम शिकारी, बड़ी टाप हऊ। मारब ये झापड़ ना, दिमाग ठिकाने आइ जाई। अरे कहाँ चलत रही, चले हम छोड़ देई। तू रहा दा छोड़े के, हम काम चली जाबे। अरे का बताई, रोडो बहुत अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकल। चोर दौड़त हैं। हमका तो तू ही चोर लागत है यार। अरे कुछ चोरी ओरी होई जाए तब दिक्कत होई जाए। आपन मुँह बंद करे रहा तू। ए रुका, रुका। कहाँ जात हो तू? तू के हया पूछे वाला? हम कहीं भी आई जाई। अरे ऐसन ऐसन कहा रहो तू। आय? अरे छोड़ा सारे लोग, हाँ, उनके साथ नहीं जा तू। हे दादा। आय? तनी अपने उमरिया के लिहाज करा। अरे उमरिया आ जा रहो। अरे अंदर से जितना ही पुरान चाउर रहा थ ना, उतना ही ज्यादा फाइनल है। बहुत बोला थया तू। अरे ज्यादा कहाँ बोला नहीं। जा दे तू, हम सारे लोग, हाँ, नहीं हो जा। एक लात मारब ने, ढमलियाई खेतवा मा चला जाबा, दँतवा ओतवा जौन जाम बने, उ निकल जाए तोहार दँतवा ओतवा पूरा। अच्छा, एक काम करा। ए, नंबर वो दे दे हमका। तोरे हियां बहिन बिटिया ना है का? हियां रस्ता में छेड़त है हमका। अरे, कहाँ छेड़त नहीं, तो पटावत नहीं, छेड़त नहीं। कहूँ, लेकिन बड़ी झकास माल बाटू, भगवान ओका अपने सातन धाने रहे हैं। आय? चला, ठीक बा। ये पेचिस भाई। हाँ। सेटिंग हुई का तोहार? नाही, कहाँ सेटिंग होई, एक दूसरे में लाइन नहीं है कोई। अरे। हाँ। ए लहसुआ भाई। हाँ, शिकारी भाई। अपने गाँव में जात। हाँ, एक काम कर शिकारी भाई, चला देखी केकरी कियाँ जात बा। हाँ। हाँ ना, पता लगा, हम उसमें चल गए। सही। हाँ, चल। चला। चल, चल। अरे भाई, चोखई भैया के यहाँ जात हई तो। हाँ, सही कहा, यार अरे वहाँ हम। हाँ, हमें लागत चोखई भैया के सढ़ुआइन हई। सही कहा। हाँ। बैठा, हाँ? काव करी? लकड़ी उकड़ी ना बा, काव डाई के बनाई, लगाई के। कहाँ जाई लकड़ी बीने ये कुआं में हम? तो काव लगाई के बनाई? अरे गोइठी ओइठी लगाई के बनाई ले एकाध दिन। का फेर रहा काव दिन? मतलब हमारी पाथी तब भाई। झुरान ना बे का? कैसे लगाई, धुआं धक्कड़ कई के बनवा खाई ठंडी के हम ना समय है बनाई, देखा बनाई। धुइहर कई के ना बनाई हम। चला अच्छा, ठीक, देखत हई। अरे हाँ, देखा हो, हमार बहिनिया आवत हो। ई का करत रहा? नमस्ते करत रहे। चल बेटी। चला, बैठे, पानी वानी पी।